بسم الله الرحمن الرحيم. يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه الصلاة والسلام، اكشف كربي وكرب المؤمنين بحق أخيك الحسين عليه الصلاة والسلام. يا سيدة، يا حجاب، أم المصائب، أدركني، أدركني، أدركني في سبيل الله. صلوات سارے سلوان میں۔ ناز مولا قدم قدم تھوڑا جا کے تشریف لے آؤ۔ درود پاک شروع کریے، مل کے صلوات میں آوازیں بلند۔ آوݨ آلی رات 9 محرم آلی رات ہے۔ توجہ تھوڑی میرے آلے پاسے ہووے، خطبہ کوئی نہیں، دوہڑا کوئی نہیں، قبلہ صاحب نے جلدی۔ اج دا دن سیداں تے کربلا وچ اوکھا گزرے۔ جیہڑا اج دا دن گزرے، فوجاں اکٹھیاں پئی ہوندیاں، تاں بھیݨ ویہندی پئی ہے۔ جناب فضہ خیمے دے در تے کھڑ کے لمحہ بہ لمحہ خبر دیندے ہن مخدومہ سیݨ نوں۔ اے جیہڑی رات آ گئی ہے، اے رات نویں اے، اس رات وچ او فوجی آئے یا آکھاں او قاتل آئے جس اکبر دے سینے چ برچھی ماری۔ تہاڈی زندگی دراز ہووے۔ اج کیہڑا بندہ ہے جیہڑا گھروں خوش ہووݨ آئے؟ جناب فضہ سیݨ، عالیہ سیݨ آلے پاسے ویکھ کے پئے آندے ن، میں مر ونجاں، فوجاں بہوں جمع ہو گئیاں ہن۔ عالیہ سیݨ فرمایا، کتنی فوج ہو گئی سی؟ آندے، جیویں بادشاہ حسین دسے، 9 لکھ فوج ہو گئی سی۔ اے سطر ہے، جتنے عباس دے مرید بیٹھے ہو، تہاڈی سطر تے ہائے نکل ویسی۔ اس ویلے جناب عالیہ ہولے ہولے بیٹھے آندے ہن، 9 لکھ ہو جاوے، میں اتنی دیر تک نہیں گھابردی جتنے تائیں میرا عباس زندہ ہے۔ بھلا ہووے، زندگی دراز ہووے، تہاڈیاں زندگیاں ہوون۔ جے تائیں میرا عباس زندہ ہے، میری 9 لکھ تے تک نہیں پوندی۔ جس بھیݨ نوں ایڈا ماݨ ہئی عباس تے، مر نہ گئی ہووے دی بدر رنج آلیا او بھیݨ، جس ویلے عباس خیمے دے در تے کھڑ کے آکھیا، "مین ہݨ موت دی اجازت دے۔" بھلا ہووے، زندگی دراز ہووے۔ رو کے جناب عباس فرمایا، دھی علی دی، اکبر ٹر گیا، قاسم ٹر گیا، مین موت دی اجازت۔ میری سیݨ فرمایا، گلاں تیرے بچن یاد ہن۔ سیݨ رو کے فرمایا، عباس، تیں ٹر ونجݨے، اساں رل ونجݨے۔ عباس، آخری منت لاہ، ہک ویری خیمے دے اندر گھوڑا منگا، میرے سامنے گھوڑے تے سوار ہو کے میدان آلے پاسے جا۔ جتنے ماتمی تے عزادار بیٹھے ہو، جناب عباس خیمے دے در تے کھڑ کے گھوڑے نوں آواز دتی۔ اے سطر جیہڑی مصلے تے بہہ کے پیندی ہے، مین ذکر دی قسم ہے، جناب عباس دا گھوڑا خیمے دے در تے آیا۔ جتنے ماتمی بیٹھے ہو، ویکھیں پردہ کتنا پیارا ہئی جناب عباس نوں بھیݨ دا۔ اس ویلے جناب عباس کیہڑا کم کیتے، جانور دی اکھیں تے آپݨا عمامہ لہا کے بنھیس۔ حیوان آپݨی زبان وچ بول کے آندے، "مولا، کے پئے کردے او؟" سید رو کے آندے، "توں حیوان ایں، اندر بتول دی دھی ہے۔" واہ بھائی واہ، زندگی دراز ہووے۔ میری غیرت برداشت نہیں کردی، توں حیوان ہو گئی، تیری دید بتول دی دھی دے چہرے تے پوے۔ مر نہ گیا ہووے دا، اس ویلے کیہجی قیامت گزری ہووے دی، جدن 5 لکھ بدمعاشاں چ آندی آہی، مین چادر دیو۔ تیری حیاتی ہووے، ہک ہائے ہور، تاں منبر قبلہ دے حوالے۔ میدان دے پاسے ٹر پیا۔ گھوڑے تے سوار ہو کے، 10000 فوجی دا پہرا ہئی من دریا تے۔ جناب عباس ہکا تکبیر بلند کیتی، آکھیس، "اللہ اکبر۔" فوجاں ہٹیاں، جناب عباس مشک پانی دی بھری اے۔ بس میں تھیں وین دے قریب ہاں، مشک جو پانی دی بھری اس نا، جناب عباس دے بھردی جا تے دوویں ہتھ پر ہوئے پانی نال۔ اس ویلے سیداں دا مان ہولے ہولے بیٹھا آدھے، "تساں پر ہو گئے ہو، شبیر اتھے تسے۔ میں دعا منگدا، جدن میں خیمے جاواں، تساں میرے نال نہ ہو۔" بس عزادار تے ماتمیو، عباس گھوڑے تے سوار ہوئے، چوتھا جو قدم چایس، ہر فوجی نوں بے شک پتہ ہئی ان لڑن دی اجازت کوئی نہیں۔ جلال اتنا ہئی میرے بادشاہ دا، کوئی فوجی قریب نہیں ہوندا۔ جناب عباس ہک گل کیتی ہے، خطبہ اتھے میرے بادشاہ دا، مولا 9 لکھ فوج والے پاسے ویکھ کے نا، ہولے ہولے بیٹھے آدھے، تساں جان دیو میں بھین بھرا دی چپ کھا گئی ہے۔ 9 لکھ والے پاسے ویکھ کے آدھے، شامیاں تے کوفیو، میں عباس ہاں، میں علی دا علی پتر ہاں، میں پتہ ہے تساں مارن میں آئے ہو، ہک میرے تے منت لاؤ، میں جتنا مرضی نے مار لو، میرے نال وعدہ کرو، میرے لہہ ونجن دے بعد بتول دیاں دھیاں نوں نہ مارسو۔ تیری حیاتی ہووے، نسل آباد ہووے۔ چوتھا قدم گھوڑا پیا چیندا ہئی، ادوں فوجاں دا حملہ شروع ہوئے۔ انج ڈاڈا حملہ ہوئے، ہک بے غیرت وار کیتے جناب عباس دا، جتنے ماتمی تے عزادار بیٹھے ہو، ہک جو بندے وار کیتے، جناب عباس دا سجا بازو جھنے۔ اچی ہکل مار کے آدھن، ٹر جا اصغر دا صدقہ۔ او جتنے ماتمی بیٹھے ہوئے سو، دوجا وار کیتے، جناب عباس دا کھبا بازو جھنے، بازو نوں ویندے ہی پیا تے ہکل مار کے آدھے، ٹر جا سکینہ دی تس دا صدقہ۔ او جتنے ماتمی تے عزادار بیٹھے ہو، جدن دوویں بازو قلم ہوئے سن، جناب عباس مشک دا تسمہ منہ وچ لیے، جناب عباس جھندے جھندے گھوڑے دی گردن تے جھنے، ہک وار بے غیرت کیتے، تیر مشک وچ لگے۔ جتنے ماتمی بیٹھے ہو، ادوں مشک وچ تیر لگے، پانی پر تھیے، زمین تے ڈلنا شروع ہوئے۔ جناب عباس گھوڑے دی گردن تے جھن کے آدھن، پانی رہ گئے، میں لاہ چا۔ تیری زندگی ہووے، حیاتی ہووی، نوکرا اگلی سطر سن۔ جدن آکھے نا میں لاہ چا، ادوں جناب حسین دی بھین خیمے دے در توں ویہدی پئی ہے، میرا عباس جھندا پیے۔ ادوں عالیہ سین دے سامنے 64 مستور، جیہڑی عالیہ دی ضمانت تے ٹری آئی، عالیہ انج ہتھ مستوراں دے سامنے بنھ کے آدھن، میں کوئی نہیں ضامن کہیں دے پردیاں نی۔ حیاتی ہووی، ہک آیت کر چھوڑ۔ جدا اتنا وین کیتا ہے، ہن میں مکا چھوڑی ساری گال۔ جناب عباس زین توں زمین والے پاسے ٹر پین۔ جناب حسین انج آئے جیویں جھک در پانیاں دے۔ تاریخ آدھی ہے حسین بھرا دی لاش تے کیویں آئے۔ تاریخ آدھی ہے رہیا اٹھدا بہندا راہ دے وچ تے آئے لاش تے مشکل چل کے، کیتا سید مشاہدہ او ماتمیو، خیمیاں دا، مغموم جگر کوں جھل کے، شبیر خیمے دے پاسے ڈیکھ کے آدھے بیٹھے نے، جنگ مک گئی ہے۔ واہ بھائی واہ، تیری زندگی ہووے۔ میں قرآن دی قسم ہے، جناب عباس دی لاش تے حسین آئے، حسین دا اچا وین اے۔ عباس فرماندے نے، مولا میری زندگی وچ کیوں روندے ہو؟ میرے مولا رو کے آدھے نے، میں کوئی گل یاد آ گئی ہے، ہک گل دا جواب دے۔ عباس دی آواز پئی آندی ہے، مولا پچھ کیہڑی گل پچھنا چاہنے؟ شبیر رنے تے رو کے پیا آدھے، ہے دستور اسواراں دا تے لہندے کوچ دے وچ ہتھ پا کے، دس کیویں لتھیں، آیا گھوڑے توں دوویں بازو قلم کرا کے؟ تہاڈی جوانی سلامت ہووے۔ عباس رنے، رو کے مولا عباس فرماندے نے، پہلے سر جھڑیا، پھر دھڑ جھڑیا۔